Re' ti'laj k'acharik nkik'ul taqeh tz'ikin. Re' taqeh kok' tz'ikin, kok' chikop korsamaj taqeh ru'um i Qajaaw. Ye'ooj q'ab' keh chi tehlik kiij chi k'acharik chi ruwach i loq'laj q'iij saqom. Ye'ooj wo' keh chi nakisik'im kiwa' kihaa' chi ruwach i loq'laj ak'al. Xa re' la', wilik aj ux noq nkilow wach jeno'q tz'ikin, xa noq wo' nkaaj kiq'ojom eh kikamsam, re're' ma' atoob' taj. Ma'xta kimahk i kok' tz'ikin. Ma' atoob' ta nkib'an taqeh b'uuq noq nkiq'oj eh nkikamsaj taqeh. Wilik xa nkiq'oj oon nkikamsaj taqeh tz'ikin eh nkikut kahnoq ar. Ma'xta ruholwachiil i na'ojb'alil re're'. Wilik wo' taqeh ha'lak'un xa ch'i'ik kiij nkiq'oj eh nkikamsaj taqeh chikop, re're' ma' atoob' taj. Re' tz'ikin oon xa chi jariik chik chikopaal wilkeeb' chi ruwach i loq'laj yuuq' k'ixkaab' eh qajunsuut, xa sik'oj wo' ti kiwa' kihaa' nkib'an eh ma' na ta aq'ojom taqeh, ma' atoob' taj ru'um noq ti' i nab'an keh. Je' ajik re' ma' aq'oj eh ma' akamsaj taqeh chikop, maj nkaaj wo' k'acharik je' rukab' i hoj. Je' rukab' wo' taqeh chee' k'ahaam, k'axarik nkaaj. Ma' yok'arik ta nkaaj noq ma'xta ruwii' oon rukorkilal. Re' taqeh chee' k'ahaam kiwachinik, ma' atoq wo' taqeh, ma' atup wo' taqeh, maj re' taqeh re' nkiyeew wo' qeh chi b'ih jariik nkiwachej eh nqak'ux. Wi xqak'ayej eh qaho'oob' qalajeeb' oon qatumiin nkiyeew. Je' ajik re' qak'ax taqeh i chee' k'ahaam, maj re' taqeh re' kikamanik wo' qeh.